22 लाख के सरिया के लूट अउ हत्या के मामला म जशपुर के पत्थलगांव पुलिस ह तीन आरोपी मन ल गिरफ्तार करिन। जशपुर जिला के पत्थलगांव थाना डहार ले करे गिस बड़े कार्यवाही। हत्या अउ ट्रक संग सरिया के चोरी करइया तीन आरोपी मन ल पुलिस ह गिरफ्तार कर ले हे अउ उंखर ऊपर कार्रवाई करत हे। एखर बारे म पत्थलगांव के एसडीओपी हरीश पाटिल ह बताइन कि झंडा घाट में हमें एक लावारिस शव मिला था और ये दिनांक 25 फरवरी की बात है। और हम लोगों ने जब तस्दीकी कार्रवाई शुरू की तो 23 तारीख को बागबहार थाने में एक गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज की गई थी और उनके परिजन भी उनके पता तलाश में ही अपनी तरफ से लगे हुए थे। तो तत्काल रूप से उनको बुलाया गया और उनके परिजनों से इस शव की शिनाख्ती कराई गई और शव की शिनाख्ती उनके द्वारा की गई। बाद में ये चीज़ प्रकाश में आया था कि ये जो ड्राइवर है, वो ट्रेलर चलाने का काम करता था और रायगढ़ के जिंदल स्टील प्लांट से वो सरिया ले जाने का काम कर रहा था। और इसका जो मेन जो डेस्टिनी थी, इसका जो मेन गंतव्य था, वो प्रयागराज था। ये रायगढ़ से प्रयागराज के बीच में गाड़ी चला रहा था। इसकी बीच में, पूर्व में जो आरोपी है, उससे पहचान था। डोलेश्वर पैकरा जो मेन आरोपी है इसमें, उसने इस पूरे प्लान को वो बनाया था, मास्टर प्लान एग्जीक्यूट किया था। साथ ही इसके दो-तीन और सहयोगी थे, जिसमें सोनू सिदार का नाम है और रामकेश्वर सिदार उर्फ रामकेश्वर पावले, संतराम पावले। इन्होंने और रवि महंत, इन्होंने रायगढ़ में ही डोलेश्वर पैकरा के निवास में प्लान बनाया था कि एक जो ट्रक ट्रेलर चल रही है, उसको हाईजैक किया जाए और उसमें जो लोड माल है, उसको बेच करके कहीं खपाया जाए। बताए जात हे, पूरा मामला म कटारिया ट्रांसपोर्ट के ड्राइवर ला गाड़ी संग घात लगा के रोके गे रिहिस अउ ओखर गला घोंट के हत्या कर दे गिस। फेर सरिया, लाश अउ ट्रक ला ठिकाना लगा दिन। ए बारे म आरोपी मन के कहना हे कि वो प्लान रामकेश्वर, रवि और उन्हीं का प्लान था। मेरे को बोला गया था कि हम गाड़ी रोकेंगे तो आ जाना, गाड़ी खाली चला देना बोल के मेरे को बुलाया गया था। उतराते समय मैं नहीं था सर, हमारे गांव डूमरबहार में आम बगीचा में वहाँ तीन बंडल गिराए थे। मैं तो गिरा हुआ को लिया वहाँ से। पूरा मामला म सात आरोपी बताए जात हे, जेमा पांच झिन हत्या म शामिल रिहिन। पुलिस ह तीन आरोपी मन ला गिरफ्तार कर ले हे अउ बांचे चार फरार आरोपी मन ला जल्दी गिरफ्तार करे के बात कहिन। जशपुर ले शिव प्रताप सिंह के रिपोर्ट, उतलंघा न्यूज। Sor Sandesh, the buzz on Utlangha News Channel, national and international bulletin in Chhattisgarhi and English language.